پروگرام نگہبان والی تھانسے سنو FM 89.4 سکردو اسٹوڈیو نا۔ ستابن شخصیت پن رنگو چن کن کڑی ستران پو نگتان جمال لہ سونگ فو ژینگ نگتی یا خونگ مید پہ رگوس اونگا دے بنا۔ ای ژھونژے ژھونژے کڑونگ کہ یانہ ن٘ا لہ خم مہ یونگ مہ رگوس دے بنا۔ موتے تملوی جُودے سُو لہ زیربا مہ شیس نہ رے کوا شیس پہ رگوس زیرے۔ یا تملوی کھہ یانہ ن٘ا سے گومبس پو سے نگتی سون لوہ پو یانہ ن٘ا سے نگتی فیوخ نہ فڑیونگ نہ ککا فونو نہ اتا نہ اتو ژھونژونگ نہ جامونگ نہ دریسے بیورمو بیا سونگ نہ رے۔ لیگے گانڑکیا گوین نگتی خسون لوخ پو لہ اُڑ لوغت۔ نگتانگ خش نہ رگلوک سی دے گشا ژھربُوی نُو کھڑت پغزی نگتانگ سی چی بیس نہ رے چِک چِک پو نہ دریس نہ خش نہ رگلوک سی دُوک نہ رے۔ مِگی اوت کُن نگتی کھور کھار کُنی نُو تھونگت۔ ژام ژام پو، یا جوا ژھونژے ژھونژے خپیرونگ یو خمید مہ خمید پا کھوانگ خچن فچوسے، کھوانگ پژے ینگ سُو لہ خم مید پا شیسے نہ کھو سی خا بید، یا جوا کھو سی دے خپیرونگ فیونگت، فیونگ مہ نہ دے خو مہ خمید پا دے ژھونژے کڑو چوے جو ژا لہ کھو لہ، یا جوا گیوت پی ہرتا تنگسے مِنون مہ گو دوی ہرکنگ پو دوی ہرژا لہ او می دے وخ نمزونگ کھو لہ لیکن کھوانگ ہلچو گوت۔ گا تم پو اِن نہ شیس علمی اشونگ سی زیرید، گا تم پو اِن نہ گیوخسے یانگ ن٘ا لہ خسمبا بیا رگوس، دینے دے تم پو زگونگ مہ رگوس، دوی ہرژا لہ یانگ نہ ن٘ا سی دے تم پو زیر نہ رے میونگ سنِنگ پِنگ نُو زُوت زیرید۔ اونگا کھینگ نہ بیُونگ پی تم پو ینگ ن٘یری می لوقسے یانگ نہ ن٘ا لہ ن٘تی چھن لہ می تھون زیرید۔ انسان بلن چوق پژے رگیلبا لدن مہ سونگفی ستروق شق چِکتُو پژے رگیلبا اِن مِدی انسان پو تم پو کھو ژونی اِن کھو زیربو پژے دُون لا۔ پغزی زیرفی رزا لہ چُوت زیربا نہ کھو یا زیرفی خپیرا زیرفی میُو کھُوری دے تم پو وی ژون گول لو مِگی اوت کُن۔ گوانہ گا تم پو اِن نہ یانگ نہ ن٘ا سی ہرنِنگ کھوقپہ فبسے زیرے یا جو یانگ نہ ن٘ا لہ خے اومی دینے سونگ نہ رے یانگ نہ ن٘ا سی چی بیا رگوس دے خو خمید پہ رگوس یانگ نہ ن٘ا لہ شیس پہ رگوس لے دُونو یودپو ن٘ری خو پژے رگیلبا ن٘ا لہ خسچن یودپی اِن دے دُونو یودپو ن٘ی ککا اِن اتی ملی اِن دی ککی، دیرِنگ ککا لہ خے اونگسے ککا ن٘ا فونو زیرے ن٘ا لہ خے بیس نہ رے ن٘ا لہ چی بیا رگوس دو تھیاق پہ رگوس ن٘ا لہ خسم رگوس ن٘ی اتی ملی اِن دی ککو کھو ن٘ی خسچن اِن ن٘ا لہ کھو کُچی خینگ یودپن کھو زیرس چھم سونگ ختم سونگ۔ دو بیس نہ رے چی وے مِگی اوت کُن لیگی کھوانگ رگیلبا گوت۔ یو ژوخ پو ککا سی خسمبا بیس نہ رے لے ن٘ری فونو اِن کھو ن٘ا پا ژھونژے کھو لہ تم زیربا مہ شیس نہ رے ن٘ا ککا اِن ن٘ا لہ تھیاق پہ رگوس مِن ن٘ری فونو سی ن٘ا لہ ڈربشن مہ بین نہ یا سُو لہ بیک زیرے دی خسمبو سنِنگ نُو کھوقپِنگ یقسے ن٘تانگ سی چِک چِک پہ دُوک لنگ پو بیورمو بیس نہ رے ٹر چھد کھے کھہ ن٘تی ن٘تانگ جمع دی سون لُوخ پو خش نہ رگلوک سی کھہ گنگ فِن۔ مِگی اوت کُن ن٘تانگ سی ہلتین کھیونگ مہ نہ دی زیرید خو ماچس تِلی ژوخ اِن لو دی خو بی سی چی بے زیربا نہ کھو سی، ایونگ ستراق پو پہ دُونو، ایونگ لہ زوکھر تنگمو پہ دُونو، ایونگ لہ، یا جوا نقصان تنگمو پہ دُونو کھو چی بے کھو کھوانگ ستراق سے چھم چُوت۔ یو ژوخ پو دی خو بی سی چی بے جُو چوق پژا ایونگ لہ زوکھر تنگمو پہ دُونو یا خا اونگ کھن پو کھُوری رزگو فری کھُوری ستروغ فری ارزوکھر وِن یا نہ ن٘ا سی خینگ یودپی وخ پِنو زیرے جُودے گا فیصلو اِن نہ خینگ یودپی وخ پِن می بیا رگوس۔ دو چا زیربا نہ خینگ یودپی وخ پِن یا نہ ن٘ی خسمبی نُو چا می ٹھوت پِن ن٘تانگ لہ خسمید یلے یا یہ وخ نمزو اِن، یو چھم پے بال لہ ہسکین ہونگ یا می گوین۔ دینے خسم سے یا نہ ن٘ا سی کھینگ اونگ فو سنی خسم پو زیرید، زیر فی زلہ خب فی بال لہ یا نہ ن٘ا لہ تا گیوت پہ غول لے یا۔ ن٘ا دی تم پو زیرمہ ژھوک نہ رے، یا جو ن٘ا سی دی لہ صرف بیسمہ ژھوک نہ رے، ن٘ا دی خینگ اونگ سے نہ دی، ہرکانگ پو یا دی تم پو ن٘ا سی زیسمہ ژھوک نہ رے چی گیک پہ زیرے۔ دے وخ لہ یانگ نہ ن٘ا لہ ستونو خلُونگ نہ ژوخ پو سنِنگ بُوس فیُونگ کھوانگ دُوک نہ سہ یانگ نہ ن٘ا لہ چھوکپا وا من مِگی اوتکُن۔ دوی فری گا لس ژھیر پو اِن نہ یانگ نہ ن٘ا سی سنِنگ کھوقپہ فبسے یقسے خش نہ رگلُوک سی کھہ دُوکسے گا تم پو اِن نہ اشی بیسے۔ مِگی اوتکُن زیربا مہ شیس پہ ژام ژام پو بیورمو لس پو کھوانگ اِن نہ سہ لینے لینے زیربا نہ میونگ لہ دو ہلچو شیسید، کھونگ لہ شیسید ن٘تی خو تم پو زُوکپا مید۔ اون٘ا یا تم پو یانگ نہ ن٘ا سی ن٘رموے کھہ زیرس نارے، یا تم پو یانگ نہ ن٘ا سی ببلُوک سی کھہ زیرس نارے، ژام ژے گانڑگیا گوید، ژام ژے یانگ نہ ن٘ا لقلین گوید، اون٘ا دے بن یانگ نہ ن٘ی دے خپیرونگ سہ مخ رین گوید، ژام ژے کھوانگ دِرِنگ۔ لیخمو لس چی کھوانگ، لیخمو تم چی کھوانگ اِن نہ سہ خینگ زیرس نارے سُوس اشی بیامید۔ اون٘ا چنگمین لس چی اِن نہ، چنگمین خپیرا دے مِہ گوے لس چی کھوانگ اِن نہ سہ میونگ سی چی بے جو زیربا نہ، ن٘رموے کھہ زیربا نہ، پقزی زوکھر تنگمی کھوانگ خپیرا اِن نہ سہ میونگ دوے کھہ چی بے جو خسمبا بید۔ کھونگ سہ دوے سی خلونگ خلونگ بید، ہلتید دیونگ فنکھے یودا مید زیرے۔ گوانہ ن٘تانگ جمال لہ سونگ فژے سنِنگ کھوقپہ فبسے دُوکپا رگوس، ببلُوک سی کھہ دُوکپا رگوس۔ مِگی اوتکُن تھوسلُوک پو چِک ن٘یودپِن زیربا نہ ببلُوک سی ن٘یودپِن۔ شیس علم اشُونگ یانگ لہ ملا می تھونگمن، کھونگ سی کھُوتی کھہ ن٘ر بین، کھونگ سی کھُوتانگ کھُوتانگ اِن زیربی، یا جو کھونگ سی چی بے یودپی فیوخ فڑیونگ نہ ککا فونونگ نہ رگاکھن گنگمہ کھونگ یمبو کھیدے آگے درول بین۔ گوانہ ژھژھا لس ژھیر کُنی لس ژھیر چِک پو ن٘تانگ جمع دی فری یو سونگ۔ ن٘تانگ نین فژے دی خوی کھہ ن٘تانگ سی چی بیا رگوس جُو، ن٘تانگ سی ن٘تی کھہ وانہ بشن ن٘تی خو لہ سترول می چُوکپا رگوس۔ یا خو یانگ نہ ن٘ا سی ن٘تی لقپِنگ زدمسے یقپا رگوس۔ پقزی خے اونگ نہ دے خو یانگ نہ ن٘ا سی خمِدپا رگوس۔ دے خو خمِدپا نہ دنیا دی سے یانگ نہ ن٘ا لہ فنکھے یود۔ اون٘ا اونگمی وخ نمزونگ سہ ن٘تانگ جمع دی فری رگنگ و رانگ رانگ گوین۔ گوانہ ن٘تانگ جمع دی فری ژھژھا کھوری کھہ یانگ نہ ن٘ا سی دِرِنگ نہ کھوانگ یانگ نہ ن٘ا سی بے لس ژھیر کُنی نہ لس چِک پو چی سونگ زیربا نہ ن٘تانگ لہ یا ن٘تی خوی کھہ کنٹرول بیا رگوس۔ ن٘تانگ سی ککا دُون یودپو لہ ککا، جامو، اتا ژھونژے، اتا اِن زیرے، یانگ نہ ن٘ا سی دینے کھونگ لہ، یانگ نہ ن٘ا سی کھونگ لہ عزت چی مِنے، کھونگ لہ کھونگ تھیمبو یانگ نہ ن٘ا سی ن٘تی خسمبِنگ یقسے، کھونگ رُتبو یانگ نہ ن٘ا سی ن٘تی خسمبِنگ یقسے۔ مِگی اوتکُن جقمہ ن٘یسی دی دنیا دینگ نُو سُو دُوک کھٹ فی مین، ن٘تانگ کھٹ فی مین۔ یا کھٹ فی جقمہ بجُو چی بیا رگوسپِن، ن٘تانگ لہ نین فژے خش نہ رگلُوک سی کھہ دُوکپا رگوسپِن۔ یانگ نہ ن٘ا خش نہ رگلُوک سی دُوک نہ سہ دی وخ نمزونگ چھمسے گوین۔ یانگ نہ ن٘ا جقتنگ چِک چِک پو نہ ٹھرِلین کھوانگ دُوک نہ سہ دی وخ نمزونگ چھمسے گوین۔ اون٘ا ریسپہ چِک دی وخ نمزونگ چھمسے سونگفی رزینگ نُو ینگ نیریم یانگ نہ ن٘ی لق تو لوقسے تھونمید۔ دوپہ ژیڑ رگیلبہ یو مِگی گا، یانگ نہ ن٘ا چِک چِک پو نہ دریسے رگلُوک سی کھہ دُوک پو، یانگ نہ ن٘ا چِک چِک پو نہ دریسے خش نہ خش لُوک سی کھہ دُوک پو، یانگ نہ ن٘ا چِک چِک پو سنِنگ کُنِنگ نُو تھدکھن رگاون٘ی گلابی رگشہ فلوسنو سپین یونگ ترجو می کھہ ن٘تی کھور کھار پو نہ خسون لُوک پو بیلچن بیو۔ رگیلبہ کھوری کھہ سودے چن اِن، دوسے چُک پو سُو کھو لہ کھوری کھہ کھوری خوی کھہ وانہ بشن کھوی کھہ کھوی درول نارے۔ گوانہ ن٘تانگ جمال لہ سہ سونگ فژے نین فژے ن٘تانگ سی ن٘تی خوی کھہ کنٹرول بیسے، اونگمی وخ نمزو ن٘تانگ سی خسمبِنگ یقسے، چِک چِک پو نہ دریسے تملن چی یانگ نہ ن٘ا سی مہ بیا، خے اونگمی سُو لہ فوق پی خپیرے یانگ نہ ن٘ا سی مہ بیا۔ سُوی خپیرے یانگ نہ ن٘ا لہ پقزی فوقسے یود زیرس نارے دونگ ن٘تانگ سی ن٘تی سنِنگ کُنی نہ فیونگسے، گا تمژھون چی زُوکسے یود نہ دے تمژھون کُن فیونگسے فنگسے، یانگ نہ ن٘ا لہ گا سُوی خپیرو ن٘تی سنِنگ کُنی نہ زُوکسے یود نارے دونگ گنگمہ فیونگسے فنگسے، دوی مل لہ دوی ملژھونگی کھہ تھد کھی کھہ کھونگ دے فنکھی کھہ یانگ نہ گا بیورمو لس چی اِن نہ کھونگی صفت کُنی گلاب چی یانگ نہ ن٘ا سی کھیونگسے دونگ ہرپوسے ن٘تانگ سی گنگمہ نہ خش نہ رگلُوک گوین۔ تھد کھونگ کھہ رگشہ ونگ کُن، تھد کھونگ زیمونگ یس چُوگین، یا جوا رگلُوک سی نِ٘یمہ شر چُوگین، یانگ نہ ن٘ا سی ن٘تی دی تھوسلُوک پو، دی سونلُوک پو رگل چُک پہ سونگ نارے، یانگ نہ ن٘ا لہ سہ کوسوندو یُولی شربا زیرید۔